Iya ko hasil manfaat dari perintah, makkeda tauwe hikmah. Makanya ko makkeda ilmu hikmah, berarti paddissengeng iya engkai mubba polokko parentana agamae. Jadi, paham ya? Jadi, yang hasil manfaat dari larangan dan perintah, itulah yang disebut dengan ilmu hikmah. Makanya ilmu hikmah itu susah. Nasaba anu de napita melo lai bicara. Paham ya? Anu tidak kasat. Iya tu bembe ipake mahakeka, daginna miala. Iya ro bukunna aja ni polo, lai peccura bawang mi, koro tujunna padduppanna maneng. Pertemuan tulang, ipeccurengi, nappa iala daginna. Bukunna itaroi, naibukku, yabbukkurenni iyaro balulanna, nappa ilemme, itu yang sunnah. Mega ni mapeddi ulu. Engka penjelasan uruntu. Makkeda, narekko engka anana ihakekai, na de to gaga polo bukunna iya tu olokolo ipake mahakeka, de gaga polo bukunna tu anakmu matu nalisu lori pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian magi iyaro balulangnge, balulanna ipake yahakekangnge ro olokolo ipake mahakeka ibukkureng supaya anakmu itu tidak kena penyakit kulit. De nakennai lasa oli. De. Tapi makkeda pekkoni di ustaz, naikonro apo ha? Iya, de namarigaga. Demi onna talai hikmana iya he. Jadi kan engka yaseng ilmu ada hasil manfaat dari perintah. Iya ko hasil manfaat dari perintah, makkeda tauwe hikmah. Makanya ko makkeda ilmu hikmah, berarti paddissengeng iya engkai mubba polokko parentana agamae. Pada bawie, laiharamkangngi. Itu hukum haram daging babi. Tapi ketika ditemukan, makkeda ternyata daging babi itu mengandung cacing pita, itulah yang disebut dengan hikmah. Makkeda, oh, magi ni attea bawie nasaba ternyata engka bahayana. Makkiro. Jadi, paham ya? Jadi, yang hasil manfaat dari larangan dan perintah, itulah yang disebut dengan ilmu hikmah. Makanya ilmu hikmah itu susah. Nasaba anu de napita melo lai bicara. Paham ya? Anu tidak kasat. Nasaba isa'na mi parentah. Pada dottoro e to, mana tuli nasuro massika gigi supaya aja nakenna ko peddi isi. Misalkan begitu. Jadi, itu manfaat. Berapa upo itu? Kenapa wanita dilarang kalau makan itu membuka bibirnya? Supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Makkiro ko makkeme tu makkunrai ya te buka timunna, suro pasirapakangi. Jadi makkua mitu. Iya. Supaya apa iya tu makkunrai narapa mo timunna iya se ko manre na mo tu timu ri awana rapa to. Makkitu maknana. Itu hikmah. Iya riaseng hikmah. Ilmu itu tidak akan didapat kecuali para ulama-ulama yang telah menggeluti ilmu begitu lama dan mengamalkan. Iyanatu ampai maka tu ega pa okko kitta e biasa iruntu, makkeda, "Siapa yang membaca ini sekian kali, maka dia akan mendapatkan ini." Itu hikmah itu. Iyaro parenta isuromi massikkiri. Tidak ada penjelasan dalam hadis, siapa yang membaca 100 kali, maka ada. De gaga. Tapi kenapa ada yang menyampaikan itu? Karena dia sudah amalkan dan mendapatkan hasilnya. Sehingga itu yang diajarkan ke murid-muridnya. Iya namega napasala tauwe nasaba haddesa mi nasappa. Ini yang harus saya luruskan dulu. Iyanatu namega tau makkokkoe nasaba mappasileppomi, tumpukulu mi nasengnge guru kali Sidenreng. Mabbaca haddesa'mi, nappa napasileppo. Nasa de gaga haddesa'na, de metto ga haddesa'na makkeda ko mubaca kasiratu makkoe, ya parentana haddesa'e makkeda, ini zikir diamalkan. Nasuromi bacai. Na engka ulama baca 100 kali, makkua nalolongangnge. Iya bacangngi sisebbu, makkua nalolongangnge. Itulah yang diceritakan ke murid-muridnya. Jadi, iya ko engka tau pasala tu makkeda, "Ki baca laqad jaakum misalnya kasiratu, makkua ilolongang," napasala, makkeda de gaga haddesa'na. Cocok ni, de gaga haddesa'na. Tapi membaca laqad jaakum itu ada hadisnya. Demi gaga passuroanna kada baca kasiratu, de gaga. Tapi engka tau baca kasiratu, nalolongang. Kan begitu? Jadi ulama kita dari dulu begitu caranya. Jadi iya tu tau panrita riolo makkeda baca kaseko e. Nasaba alena makkeda, engka tau makkutana, "Makkoka iya anakanna ka lasa ko de, iya salawa mubaca kasiratu." De gaga hadisnya itu. Tidak ada hadisnya. Namo macenne ki sappai makkeda ko mubaca salawat tibbil qulub. De gaga makkeda siapa yang membaca salawat tibbil qulub 100 kali akan disembuhkan penyakitnya. De gaga. Namo pekko bateta sappa hadisnya. Tapi kenapa ulama menyampaikan? Karena pernah dia mengamalkan, kemudian dia dapat hasilnya. Dan dari penelitian banyak ulama, itu kejadian. Sehingga dia mengambil kesimpulan. Pada rupodangi makkeda nigi-nigi baca alam nasra rakaat pertama, alam tara kaifa rakaat kedua, ko massempajang sunna subuh. Paja mapeddi uttu itu, paja mapeddi lekka. Ya ko hadisna tasappa mappangewangi matteru. Tapi karena ulama kita mengamalkan itu turun temurun dan mengajarkan kepada murid-muridnya dan itu terbukti. Jadi, makanya ulama itu mengatakan hanya induknya yang dilihat. Iya, pada muje passeri didie. Iya, ko ciddi mi passeri, ciddi mi didi. Aga gunana, paling apa lagate do cili mi. Tapi ako genna i siratu, yalai passeri. Ya ko genna i sisabbu wedding i dangka passeri. Ini kan begitu. Jadi semua itu begitu. Amalan-amalan dalam agama begitu. Jadi, ajana tappa pasileppu iya gagae we. Makkeda kigi hadisna. Iya. Karena amalan-amalan itu dilakukan para ulama. Iyana ko akekai makkoro, iyanatu nangka hadis tapaula. Makkeda nigi-nigi tau mahakeka, na mapasse nasu na ko nanasu akikana anakna. Makkedai tuli makere-kere tu temmitai. Iyanatu nakkeda, iyako engka tau mahakeka, suroi tambaiwi pabbumbunna tu golla, namacenni-cenni pabbumbunna, supaya tuli manyameng kininnawe tauwe mita bija-bijanna. Itu tapaul itu. Iya, aja tatarima passolo supaya jama-jamangnge tajang bija-bijatta ko to mahakeka. Idi sidakkai tauwe supaya anakta depa nasalasai nangka jama-jamang tajangi. Iya to ko mahakeka kita tarima passolo namui waja ko tu desa kalakin rimettama. Itu semua adalah hikmah. Iya. Itu hasil penelitian ulama. Iya. Ajana, kan di dalam agama itu ada tingkatan, Pak. Masing-masing tingkatan itu punya jalur. Tapi bagi yang belum sampai ke situ kan pasti tidak bisa. Upasang. Dan ini saya harus wasiat pesankan. Karena nanti yang punya wirid, karena saya tahu jamaah-jamaah kita di sini, ada yang dari masjid ke masjid dan ada yang punya wirid-wirid khusus. Upasang, orang yang baru pertama kali baca suratul Waqiah, antara maghrib isya atau suratul Mulk, itu bisa waktu yang dia butuhkan sekitar 25 menit untuk membaca suratul Mulk. Bagi yang pertama membaca. Tapi ketika orang mewiridkan ini surah, dia baca setiap hari, iya naganna 40 essona tabaca, dena tu naganna 25 menit tabaca. Nulle 10 menit, 5 menit na selesai. Kan biasa begitu. Pada itu tuli mangajie. Iya ko idi mangaji bia, mangaji ki. Malassi matoro ya sabatewe, makko mani bate balai, mangaji ki. Sitengnga jang atau sijang napa selesai siddi juz, asera lampa. Tapi iya tau tuli mangajie, mangaji, mangaji matteru, sampai 1 bulan, 2 bulan, dena naganna sitengnga jang nalettu siddi juz. Padahal pada-pada matiba tena mangaji. Iya matoro wettu napake, tapi kenapa bisa cepat sampai? Itu keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Makanya engka tu naseng pattarekae makkeda atwalul wakti. Engka wettu iko mola tannia nolai tauwe. Oko mo pi linoe. Iya idi pawirite pasti isseng. Ko biasa ki engka wiritta, engka sikkiritta, ki baca la ilaha illallah. Biya ko tauwe biasae bacai. Lettu ni aja idi siratu. Lettu depa iya nalettu nangka mopi jaro lemete depa nalettu he. Kenapa? Tania lalengnge to lae nola tauwe. Engka laleng natarongi Puang Allah Taala. Dimensi-dimensi waktu itulah yang ada di dunia dan itulah ulama kita masuk ke situ. Jaji dena wedding to herangnge tu makkeda engka tau nulle patemma korangnge katellu siesso. Makkedaki idi, ai dega tau kapau-pau mie to katellu napatemma korangnge siesso, siganrusuki lagi bacai jijang. Iya cocok ni tanne ya mulai pakkapala korangnge tanai ni gare. Kasiaga temma korang. Ngere. Memang beda, Pak. Termasuk sikkiri. Iya ko tillau mui iyatu sikkirie, lettu iyatu. Kemudian yang kedua, ajana to mabela, iya ko engka PNS pegawai. Mappagguru ko Pangkajene nara lai mutasi lao Pituriase. Iya ko bunga mammotoro itu mapeddi ulu. Naganna sitengnga uleng ko tu mammulani macawe nasedding. Makkomotu gaganna sitaung narasakan, ah, macawe mi aje. Kenapa? Karena dikasih khususia. Tania wettue irubah. Perasaangnge engka memettui polaiang ileang. Inilah yang nanti di hari kemudian juga dipakai. Engka tau loko surimonri lo tama suruga, macawe mi lalengnge nola. Iyatu ampai makkeda pada billa takkaje, padahal iya matoro nola, tau laingnge iya matoro yola idi. Makkiro. Karena jalurnya engka lorong nola alena, padahal di dunia ini. Iya ko tabukka iyaro tissengngi taruntu iyatu napake to panrita itu. Iyanatu nangka makkeda wedding siruntu walaupun jarak jauh. Aja naje to mabela, iya ko to mannipi to matinro to katulu-tuluki. To pole Juppandang malao lisu. Na 5 mi menne matinro. Kere. Padahal ita lewe lokro. Itu ada waktu. Tapi aja no bahas ladda iyaro, memang papahangiki, makkeda engka tu aga-aga tania iyaro yola nola tauwe. Tapi bagi yang mengamalkan terus zikir amalan, pasti taruntu matu itu. Iya, ya ko tapanennungammui taruntu, ya miko leppangi, de taruntu itu. Nah, makin. Makanya Bapak Ibu sekalian yang punya wirid, lakukan terus. Tapaterui. Iyaro tuli massikiri baca la ilaha illallah kasiratu, tapatennungangi. Cedde mi tu wettu tapake nalettu. Ya tu baca kulu Allahu. Ya mi tu ko pammulangi nama rajin. Baca kulu Allahu kasi sabbu nasaba tapagah. Si sabbu baca Muhammad, nami alo sitengah jangi napa lettu. Makkomo tu ta amalkan. Ya ko nadapi ni patappulo essona titangi jang. Weh, cinampa mani. Selesai ni. Nah, itu. Pada-pada mungkin kulino he. Engka lala tola tu dena olai tauwe. Iya. Iya na tu na biasa wacara manang ka ko komentari ko Facebook e. Engka tau panrita ko Jawa, laui Makkah, manci guru pengaji ko Makkah. Walli namanya Syekh Mahfud Termas. Napatemma korangnge 30 geso, pallawangenna mi mangaribi isa. Jadi pas pura massempajang sunna mangaribi, monrinna mangaribi, natutui ulunna sarubeng sibawa imanna Masjidil Haram, nabacai Fatihah lettu kulong seberat binas, nalegga sarubenna pas bangissa tauwe. Iya ko akkalami pakeangnge to makkeda de na mungkin itu. Engka ga tau iya tu nasijammi ati. Na 30 geso e. Ah, itu namanya atwalul wakti. Engka ipolaiangi wettu tenning ero tola. Iya. Itu jadi tapahangi, papahangi ki. Makanya amalan itu perlu ditelatenkan. Iya, iya di mangkai sikiri ta sikiri. Engka tu biasa Pak Guru makkeda baca salawat Jibril kasi sabbu. Iya ko bunga ibaca ya tu Pak Bu. Me 15 menne ya tu nappa genna tu sisebbu. Kato tu napi 20 menne nappa napi sisebbu. Iya ko tabaca, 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 makko matu nara 10 menne sidi menne. Makko mo tabaca, tabaca 7 meni menne. Nah, selesai tu sisebbu. Iya ko mane makkeda mana ke 7 menne ubaca. Karena memang ada jalur yang kita dikasih. Iya. De nulle rasakan itu tepak kutanya ahli zikir. Nah, ini jadi utamanya tomoto-tomotoku yang ke hadir, kue. Nana toi ni ceramah. Iya, oh macenning ni okko Pangkajene pengajian yang luar biasa. Namo je ti ya masigita Pak ko pendapatna mantasapi mutlak melo ipake bahaya toe. Apa iya ro ka batu cella, batu aksa, batu bata ya? Iya ro ka batu bata pole ko tanae. Nah iya ro tanae ka sicampuru najisi. Nah iya ko engka tana sicampuru najisi, mutanajisi asenna. Nah iya mutanajisi de nawedding dionri massempajang. Magani. Na masigita na batu cella na ipake be. Jaji dena nawedding dionri massempajang. E nalai deceng nangka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iya ko engka najisi na pura itunu paje manci najisi. E nalai deceng na itunu batu cella e nappa ipadekke. Itu kere. Jadi itulah fikih. Magi lao bahas e, supaya maloang masakkai pahatta makkeda, oh, iyaro pe okko agamae engka dua tellu pendapat dan ini alasannya. Yang membolehkan ini, yang tidak membolehkan ini, magi nangka palabai. Jaji ko engka pendapat tangkalinga jamo tappa takkeda, wah, nabitta naro makkeda, makkeda jolo, jolo, pakanjaki moi. Gitu. Aja na tappa marajaewa, maega tu makko apa makkokkoe. Apalagi tu tau baru magguru e. Makkeda metti je guruta Kali Sidenreng almarhum, ko engka tau cedde minessa tu magala mapasala. Apa ayana de na pada nisseng tata na pasala. Kebalikanna sunna itu Pak makruh. Pada ko tamaki masigi na je atau tetap pala yolo sunna. Tapi ko je biota, makruh. De tama dosa. Demi natollolongeng appalang untuk persoalan ibadah itu. Iya namega makkokkoe ko tania sunnah bid'ah. Magani. Iya ko makkedai makruh, de natama neraka, de namadosa. Demi nalolongeng appalang koro perbuatangnge. Tapi iya ko makkedai bid'ah, tama ranaka. Nah, iya natu namega ladda tau makkokko tama ranaka. Iya, oh, maka ega. Baca tahlilangi tama ranaka, mayasinangi tama ranaka. Karena yang dia tidak pakai makruh, bukan hukum dia pakai, tapi kaidah, makkeda mami sunnah bid'ah. Ah, iya namega. Iya ko engka gaga aja tapoda, aja takkeda. Aga poda bani, aga hukumna. Iya ko makkeda de wissengnge, selesai na tu paling. Ada to missengnge. Iya ko makkeda bid'ah, bukan hukum. Bid'ah itu bukan hukum. Tania hukum, ya sange bid'ah, sange hukum, wajib, haram, makruh, mubah, sunnah. Lima mi. Jadi engka tau mamparengngi kongka gaga tajama tatanebani, aga hukumna. Iya ko makkedai bid'ah kala, guru ko jolo tania hukum ya tu bid'ah itu. Nah, itu yang perlu dikasih tahu. Iya ko makkedai sunnah, ya alhamdulillah. Iya ko makkedai makruh, de to tu pe umadosa. De mi ulolongeng appalang. Selesai kan? Ya makkiro. Pada ko pura ki matu massempajang isya na de tassempajang sunnah. Makruh itu apa sunnahnya itu sholat empat rakaat sesudah isya. Kan sunnah. Neko sunnah de dipigau berarti makruh. Manreki lima abio tatapake. De tamadosa, de mi talolongeng appalang sunnah menggunakan tangan kanan. De tamadosa. Jadi iya to namega tau naruntu te manre lima abio napake tappa makkeda masuk neraka. Wah, tappa neraka samanna alena mappunnai. Degere. Ini yang saya harus luruskan ini. Sebab magampang ladde tau e makkokkoe mabbicara neraka, bicara surga, bicara hukum masuk neraka berdosa. Padahal dia tidak melihat hukum. Sitongenna iyaro gurutta mopa kali Sidenreng almarhum, almaghfurlah, bahassi dua tellu perbedaan pendapat ri lalenna agamata. Engka memang to. Nasaba iya nengka tau cia berbeda pendapat, aja natasuroi magguru agama. Ko cia berbeda pendapat, jaji aja takkeda iya ko to rewa lo ko korangnge sibawa haddesae de napangewa tau e de, justru korangnge sibawa haddesae nasabari na berbeda pendapat ulama e. Bahkan tassiddi masalah kadang engka dua sampai tiga hadis. Iya, jadi engka tu dua tellu memang hadis. Jadi iya metto ko de ni kaji tongeng akorangnge ko kaji hadis e melalui pendapat para ulama, apa de tosi na cocok, idi langsung kecuali memiliki kapasitas ilmu. Nasaba iya ko wita patafsir e, nalengi sembilan syarat ilmu yang harus dikuasai. Nappa wedding makkeda tai menurut iya. Ya, biasa katong kapaccarama makkeda menurut iya, makkuye. Iya mi nawedding tau mabbicara makkuatu narekko aserai rupanna paddissengan nakuasai. Nomoro siddi ulumul Quran, yang kedua Al-Quran, yang ketiga bahasa Arab. Naissappa mabbasara, mulai kaidah-kaidah bahasa Arab, ilmu mantik naissa topa, kemudian hadis, ulumul hadis, fikih dan usul fikih. Itu dia harus kuasai. Jadi, iya na deni sangero ai pajai. Engka syarat nala tau panrita makkeda minimal 600.000 hadis Nabi dia harus hafal. 600.000 hadisna Nabitta napala, nappa wedding menjelaskan te makkeda menurut iya. Nih, neko hadisna Bukhari Muslim ipasigaru. De pa tu nagenne. Jadi, de na magampang. Iya tu ampai di oko Nahdlatul Ulama, ko to maccarama, tuli to makkedami tu menurut anre gurutta. Ya to? Jaji mega to tu tau pasalai, magi na pasalai nasang. Maje de na to rewa langsung lokko nabitta. Magi nangka ulama ya curi, na de gaga jaminan ulama ya matada salama, nabitta mitu ka jaminan salama. Ka biasa tangkalinga makkoro to. Makkeda maneng ka je, kembali saja kepada Al-Quran dan hadis. Tidak usah pakai pendapat ulama. Iya ko engka tau makkeda makkoro, Pak, tau jago ladda iya tu. Tau jago ladda. Nasaba iya ko dena na melo rewa lokko to panrita, langsung ni melo lokko nabitta. Yakingi makkeda iya tu tauwe, matengnga i jaji. Mestinna iyaro tae jaji wettunna engka mopa nabitta. Iya makkokkoe na jaji nappa melo rewa langsung lokko nabitta pajaiwi, apa kenro melo mala haddesa ko dena pole ko to panrita. Kenro melo pahangi korangnge narekko dena pole ko to panrita, apa iya ko idi napahami korangnge menurut idi, berarti agama ditafsirkan sesuai keinginan. Ka makkiro. Jaji, iya tu agamae, iya nanti ampai Pak ko maccarama ka. De ubarani tu makkeda, menurut iya, makkeda matu, menurut anre gurutta Imam Syafi'i, menurut anre gurutta Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali, menurut anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Nasaba agama itu ada sanadnya. Ya sange sanad engka penafsirnya dari atas ke bawah. Bangsa nana ya, sikolaku na S1 mi, jurusan dakwah, tania jurusan tafsir. Jurusan tafsir situ matu, tabbagi si, engka tafsir hadis, engka tafsir Al-Quran. Jadi de itu namagampang. Iya. Iyapo makkokkoe, mega rupanna tau. Nappai dua ngasso, tallu ngasso magguru, tappa mappasala. Iya, kongka gaga najama, tappa melo leang. Iya. Jadi usahakangi, engka robo ubawa. Tapi de nia bagian lokko masyarakat. Engka bo ubawa hanya untuk imam. Jadi, iyaro idi imangnge, tabaca-baca iyaro bo ero, apa namotu yalengi, de toni pabbeliki, untuk imam di masjid ini. Tabaca iyaro, engka mana sininna dallelena iyaro najamai tau matoatta riolo najamai tau panrita, engka mana hadisana koro. Iyanaro ampai, makanya dalil-dalil amaliyah. Millau doa bersama sesudah sholat, engka hadisana koro, engka penjelasanna tau panrita. Jaji, iya kongka gaga matu tajama nangka pasalai, tabukka rabawan ero, makkeda engka hadisana ya upakewe, kega hadisa iko mupake. Pak maka toje tu ka tau mappasala na de kena baca. Iya, marengkalinga mi namarajaewa. Jadi tapi tak bawa nih kadang teh. Jadi di situ ada beberapa amaliyah. Saya hanya membeli beberapa. Jadi itu dibagikan gratis ke imam. Apa manrasa tu kasi imangnge ko isuro si mabbelli. Jadi aja nani mabbelli, yalei gratis ni. Yang penting nabacai. Iya, nabacai naalai dasar. Namakkatobbai wedding napake iyaro. Nasaba iya makkokkoe megani tau mappasala. Sininna iyaro najamae tomatoatta riolo napasala maneng. Iya, termasuk mabbaca doangnge napasala. Doa bersama napasala. Baca doangnge, mabbaca doang mopa je ko pura malleppa tauwe. Mabbaca doang mopa Pu Imang. Iya. Tapahangi iyaro baca doangnge ro, paddoang sitongenna je awalna iyatu baca doangnge lao risappa ko penjelasanna tau panrita, Nabitta pammulang mabbaca doang, demi napada bateta idi mabbaca. Iyaro alena pangulutta Ibnu Abbas. Pangulutta Ibnu Abbas. Nolli i Nabitta lao bolana, lettu i Nabitta ko bolana Pangulutta Ibnu Abbas, ipalennekengi anre Nabitta, palennekengi dihidangkan makanan. Aga nasa Nabitta, makkedai Ibnu Abbas, musidakkaika anre, makkokko meka millau doangekko. Jellokengnga onrong, kenroka onrong wedding massempajang untuk millau doangekko. Jadi makkiro pammulanna baca doangnge. Jaji laomi imangnge ko, laowi bolana tena hidangkan makana, massempajang sunna'ni Nabitta, dua rakang, sholat sunnah hajat. Nillau doangengngi Pangulutta Ibnu Abbas, nasaba isidakkaiwi anre. Makko matoga rui matte di ko mabbaca doangngi? Langsungmi massulekka di? Iya, langsungmi massulekka dena nalo massempajang. Magai nassempajang? Sisala memengngi paddoangengnge, narekko isaliweng sempajangngi sibawa ilaleng sempajang, sisalai. Iyako paddoangeng isaliweng sempajang, akkaduami mallaporo malaeka'e. Kamisi mi sibawa sining. Iya, Kamisi sibawa sining mallaporo malaeka'e tu paddoangeng-paddoangeng itu, kecuali di saat pintu langit terbuka. Walaupun nanti ada beberapa pendapat ulama. Iyako sempajang, dena tajeng. Ketika dikerjakan dan diminta, langsung. Iya, jadi makanya sempajang itu komunikasi langsung lo ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai sempajangnge mitu pakkasiwiang dena wedding sigaru. Iya laingnge wedding pasigaru. Iya asa sigaru. Iya ko to mappuasa na to manontong, mangkalinga carama, dena batal puasa. Iya mappuasaki na to manontong ko televisi pak dakwah, dena batal puasa, tapi assempajang ni gare tanontong, tanna batal. Engka makkiro. Iya. Melaksanakan ibadah haji tauwe na melo maccurita, melo manre, dena batal hajinna. Tapi iya muassempajang muanre, tettai batal. Namu iyaro nanre sipolo tamo ku isi maggoro e ko naruntu i lilla ko to massempajang. Na iya makkeda to panrita batal to iya tu. Apa nappa ko tu manre? Itu tu. Jadi engka makkeda ileggai. Cuma iyaro idi, dena wedding ya bialla yolo. Ko wita menurut adab, menurut adab. Jaji, iya ko engka gaga ko isie to melo ga mammiccu, engka gaga ko imeki mammiccu aja ta miccu la yolo, lao samping. Magai, makkedai penjelasanna wita tau panrita, nasaba iya tu tau massempajangnge pada ko siolongi Puang Allah Ta'ala. Aja mammiccu, maga je ko to situdang ate siolong nappa to mammiccu la yolo to makkeda tau pacarepa. To engka ku yolona na maka kaleleangnge. Iyanaro nakkan to mammiccu lao benre. Iya. Jadi itu adab. Jadi makkuiro ko aturanna wita. Jadi iya ko engka gaga taleggai aja temmai. Apa mengka toje tu tau massempajang maka kecca lillana. Lima cenne macenne. Iya tu ampai sitongenna isuroki bersiwak, biasa ro siwak, tapi siwak e kan lettu makkokkoe sunnah. Walaupun engka sikak gigi, ko meloki bersiwak itu lebih baik. Nasaba purani taliti tau accae. Dena makkeda iya gagaewe sika gigiewe setara fungsinya, fungsinnami pada-pada, tapi manfaatna dena pada. Jadi idi tapahang ya? Jadi dua kalimat yang berbeda. Fungsinya sama, pada-pada ipake mappepaccing isi. Sika gigie ipake to mappepaccing isi. Siwae ipake to mappepaccing isi. Fungsinna, tapi manfaatnya dena pada. Iya. Iyaro sika gigie nasaba pake odol, iyaro odol e engka kandunganna. Menurut ahli makkokoe, kandunganna odol e, engka pengaruhna makkasolang. Tapi iya kandunganna siwae de. Makkiro, iyatu ampai makkeda pada fungsinna, tapi manfaatnya tidak sama. Tapahang ya? Jadi pada-pada moi, pada moi itu kotong manre, Pak. Engka tu agaga pada-pada mappamasso, tapi cidi makkasolang. Itu, iya nanre acara tai, make katu sigaru-garu. Apalagi ko paccala. Pak, engka hadde sauruntu makkeda ko engka anre na limang rupa na sigaru, aja monre. Apa engka na racu tu ku tilalenna. Na iya ko paccala na dena limang rupa. Acara makoto. Jadi engka tu hadesana. Itu menjaga diri dari hal-hal yang tidak baik. Kemudian makkadaka onna megani makkokoe tau magala mappasala, termasuk ronna baca donge, Pu Imang, kak dena to massempajang idi ko to mabbaca to. Ya to massulekka mani nappa to mabbaca. Engka to tu biasa mappatuo dupa. Iya, Pak, mega toje tu tau de napahangi, iya tu dupa-dupa sitongenna wawangian. Iya, wawangian. Iyaro anu mawangi napoji malaika. Jadi iya ko to mappatuo dupa, ko to mabbaca, na iya napoji malaika pammasewe na sipulung malaika e nappa to mabbaca. Naillau doangengi malaika. Makkuami tu, tapi mega to salah paham. Nasarumpunna dupa e palettui paddoangengnge tau pusana iya tu. Nah, iyanatu namaderri na imangnge mapessinga na pattoliangkani tu da toli papi, makollo ku inga na Pu Imangnge nasaba jella tu paddoangenna imangnge na barassingang. Itu. De nakkoro gunana. Gunana iyaro dupae supaya mawangiwi. Iye. Termasuk tu kongka tau mate isunnakangi mappatuo dupa. Sunnakangi. Ko engka tau mate, jadi engka tau mate, tapalenna tau mateta, ko de misalnya purani anu, alaki dupa tapatuoi. Nasaba iya ko parfum mi ipake, tedde baunna iya tu. Iya ko dupa massanra baunna. Supaya ko engka baunna tau mate makalele, deni mau itaue nasaba maserru i bau dupae, na iya baunna tau mate. Nah, makkiro. Tapi iya tu kokkui pattarekae, engka tu aga-aga na de na bau tau mate kecuali mabbenni metta. Aga, iya ko to massatinja, ibissaiwi pallawangenna pangngi lele wali, taroi mapaccing. Sibawa cappa'na sulbiae taroi mapaccing, engka ko to maderri malengngo, ikerri-kerri kanuku cedde iyaro na mapaccing, iya ko mapaccing iya tu de na bau iya tu teko mate. Nomoro dua, de to na makeddo alelena iya tu teko mate ko mapaccing iya tu satinjana. Ah, iya tu gunana. Nggih. Banni wasa tau di? Seko niro. De na maregage paliwa-liwa cede padi. Iya. Apa iya tu sempajang issae masaro lebbi i narekko yulle mui mattajeng-tajeng i palliwangi cedde. Manessa hadde sassa, Pak. Engka nengka nabitta, kenengka nabitta, de tona makkeda malliwa ladda maitta. Engka nengka nabitta malala-lalai wennie nassempajang siba sahabae. Pura mabbere selleng nabitta, soro, mangolokkui sahaba'na. Gili nabitta, mitai rupanna sahaba'na. Iyaro sahaba'e agak kageti, makkeda magero nabitta na tappa gili lokku idi, aga nasa nabitta. Bikene de wakkitaurengngi narekko matana i marejjingngi. Najama ummakku iya sempajang issae, ina makanja iko makkui wettue dijamai. Iya. Jaji makkedami nabitta, wakkitaurengngi, makko memang ti sempajang issae, Pak. Iya na tette sitangana 10 nappaki melo jamai. Iya ko lakuttu dena. De, iya na pura namanre nakkeda jolo matu pi de labe nia tu. Iya, itu kan. Jadi matanre memang tu ujianna narekko malala-lala wenni. Tapi makkeda nabitta bikene de ukhawatirkan memberatkan bettuangenna mancaji sussai matu, nasaba matana marejjingngi, apalagi to matekkoe, ka mega to, mega ko kasi paddara e, Bu, makarejji ko dara na paggalung mako to, makarejjing, makkeda nabitta na khawatirkan ero, Pak, nissa meto nabitta na umma'na, Pak, lettu melo kama lino, engka hadde sapuro baca, makkeda, puraka naleppireng Puang Allah Ta'ala lino. Jaji iyatu lino pura ilullung. Ilullungi. Nabitta ipitang mappammulai ri wettunna Nabitta lettu cappa. Ipitang. Iyanatu nissa manengi Nabitta makkeda, iya matu ko macawe ni kama lino makkoe. Tau dena nassandala mabbola batu. Maderri ka lao bangnge. We, maderri engka tau mastor di madda tuju tadi nassandala. Takui mubba ni haddesae. Iya. Tapi aja mota masela makkeda macawe ni kapa kama lino stasa de topa. Engka dua olokolo, iya nataddengi e, mabbilang ngesso mani kamar lino. Haddesa tu yaro. Dua olokolo, iya nangka mopa iya dua, aja mota masela. Metta mopa tu. Aga, nomoro sidi bembe. Iya natadde na bembe e, mabbilang ngesso mani tu tau. Engka mopa bembe ko kampota? Ai, alhamdulillah, de topa tu baja. Iya mi ko tadde ni bembe e, yang kedua sapi sibawa unta, iya natadde na iye, macawe kama lino, mabbilang ngesso mani. Haddesa itu. Magai, Pak, de memang tona naharapkangi Puang Allah Ta'ala atanna tu ko lino. Dena. Iya natadde na iya bembe e sibawa sapingi. Ta coba gare rekengi. Siaga bembe nagere te ko mahakeke korone. Dua, tassiampula bembe e nappa weddingi gere ko jajiwi. Sitaung. Cokie siaga anakna? Tallima, na de nangka nigere, magi de me maega. Tapi bembe e tattallumi tattareppa anakna maksimal. Engka lalo taddua mi, engka lalo tacciddi. Tassitaung nappa igere, mana cai cappu. Nasosso jaji tau e. Tennama-namai gare. Okkoniro nengka yaseng barakka. Iya ko anu nataro Puang Allah Ta'ala tette de nameccappu. Pada miya ti di paggalungnge tennama-namai gare. Siaga ase taduppa ko maggalungngi. Na idi mo patu manre na wedding cappu e. Magi je pe na cia cappu berra e. Na siaga kan na tau manre na tadde kadua mi tu duppa ase sitaungnge, na tatten anna tulan napaki duppa ase. Na sossoki manre, katellu to pa manre esso. Mana cia cappu. Mestinna kuirekengngi, Pak, deke lino mi iyatu makkeda pada ko beppa nianre, nacappu iyatu, namawali makkaru beppa tataro naganna na 30 cappu ni. Magi iya resa e na cia cappu e nasaba engka barakka ilalenna. Demi tu na namanawai tau iyatu. Engka tu aga-aga iyanatu nakkeda tau matoatta riolo, iyatu werra e, resa e manurung. Nasengnge manurung anu napanopong Allah Ta'ala mappunnai cahaya barakka, makkuitu maknana. Iyanatu nakkeda aja mubalu manengngi resamu ko duppa ko ase, aja makkeda balu maneng to, to melli pa werra matu, ai makkeda gurutta, taddengngi barakkana, taro ko resa, iko pappabarre i, maitta tu nappa cappu, iyami ko melli ko werra, de naganna sitengnga uleng tu nacappu. Iya. Te coba-coba mi di paggalungnge, biasa ga tetes. Makkeda iya ko to melli werra, magi je na taddua mi minggu, cappu si sisipu. Tapi iya ko iyaro to resa itaroi pabarre, we, de sa ya lupa kada iya magana to mappabarre na de pa na me cappu. Degare, engka barakka ni. Iya, iyana riaseng barakka. Ko to mabbicara barakka, apa mega to tu tau nasa. Aga yaseng barakka, iya ko meki misseng-isseng barakka magampang ladde. Iya ko engka tau bawangngi sanggara lao bolata na malunra yanre barakka nasenna iyatu. Iya, apa iyatu ko idi massanggara de na memang kanja. Mannasu baleki ballo bau duloppo na je inasu na mapai ni. Magi ana engka tau bawangngi paccu kabolo, ceppa-ceppa magi ana makalunra. Apa tau e mabbereng, engka na purani nillau doang malaeka yang pai malunra. Iya. Makkitu, jaji iya ko meki malunra tau nanre bali bolata, tabawa tiro na bale we. Ko puraki mannasu bale, tantarakangngi bali bolata, malunra to tu nanre, pada mati tu tanre, iya ko idi manre tu de na makanja ladda. Tapi iya ko nanre ni te, malunra nasaba purani nillau doang malaeka ku yantara itu pasti dakkai. Iya, jaji aja tamasekke, Pak. Ade tu gaga sengerenna tau sekke, de gaga. Tau sekke lagi cecce. Iya. Iya ko mabessai tau e kanja pa je. Iya te ko masekke, dega. Mate tau sekke, Pak. De naterri tau e. Sikabbiani mi nasa. Laba ni. Makkoni tu. Dega. Iya, iya na masekke tau e. Na mate de naterri. Paling cukup mi te maccurita nasa. Huh, laba tau keddi. Makkoni tu. Mateni buru buku-buku e, lotai masyarakat kuburu, nabaca yasengnge ko batu kiburu e. Nasa yanu misalnya makkeda jamo tersinggung, Ambo Upa, uh, tau pakeddi na biasa. Eh, gaga. Itu biasa Ambo Upa ko kekama. De to na idi na masuro. Pajami ko dega asa ku teppu. Iye, jadi ina nappa ina teppu nasa, oh, tau pakeddi na biasa iyatu. Dega. Iye, jaji tu buru ni buku-buku e, de napaja narampe tau. Ina narampe maja, yopo ko mabessai na to mate, takkajenna tau e. Tetti wae matanna ga naseng, we tau pakanjaan kasi itu. Iyana biasa tu bahasana tau matoa makkeda, iyana iya tau de natama suruga, iya mega-ega ni tau de natama suruga. Biasa ka makko tu, sitongenna iyatu kalimat, kalimatna mato sahabat, engka tau mabbule tau mate nakkeda sahabat, we tau pakanja'na iyaro, tappa makkeda Nabitta tau isa suruga iyaro. Sisanang kasi tau lalo makkeda na tau pajana iyaro, makkeda Nabitta tau isa neraka iyaro. Jaji nangka tau mate na takkajenna-jenna tau we nakkeda we tau pakanja'na, tau isa suruga na iyatu. Okko moti tu sitongenna bicaranna tau lino e tu. Iya ko to mate na dega tau terri, macawami, kirumi matanna makai dega. Iya aja tamasekke ya. Terutama di ibu-ibu aja tamasekke. Dega. Ulaweng, ulaweng ipasipulung apa iya tau Tanru Tedong je, tau Rappeng. Namo je kapa ko mai makkotoe. Marawilo bawang ulawenna ko lai bottingnge. Mega toje tu tau nasana ya mo je melli, Ustaz, cocok ni, demi nawedding berlebih-lebihan ko ke agamae. Pake sewajarna, sitongenna tu ya tu makkunrai ciddi mi ulawenna pita, tega ciccinna mi. Nasaba de na macigau arone ko nita limanna, oh, engka ciccinna berarti tau engka na lakkainna. Iyamitu pita, iya rante we de na pita. Na iya rante makkokoe saliwenna jilbab e nonroi. Magi jero gaga monri laleng e nonri saliweng maneng. Sulara laleng, legging, monri saliweng toi makkokoe. Itu. Tapi de to gaga ko budi. Ha? Dega, iya, we, maderri. Anu ilaleng maneng, miro mali nangke passu. Iya. Potto lettu sikku, jamo, jamo tanu ladda. Pak DJ tu, iya ko mate. Masa dia tabawa, na baine monrie mi atu mala. Makko. Na kenri melo lo de na baine lakkaita ko mate. Carita mate iya tu. Rewa ni gare matu tanaiwi. Rewaki tanai ko de tamateppe. Tabe, Daeng, kada, Pak, kira-kira mabbaineki ko mate, Kak? Palingan makkedami taro muirita. Iya mitu jawabanna. Niga? Jadi aja na mega nutta, tatta makko. Iya, namo maga pappojinna, masija nallupai te ko mate, masija. Iya. Pada widi, Pak, arone we jamota maladda makkeda makkaressi tuntukan ladda maga dega mate tu tau. Iya. Nappa iya tu dalle napura je natoro Puang Allah Taala, katopa malaika isuro bagi de na mungkin salah bagi. Tim sukses e mi atu mandari salah bage. Iya ko malaeka de. Pakanjaki moi maka kanja padalle, majami ko de to makkareso, makkeda guru takali Sidenre. Nalemmai Puang Allah Taala, pappedallena Puang Allah Taala, okko akkaresona di. Iya. Tapi tania gala na te makkareso, magi Maryam wattuna najajiang Nabi Isa, nasanre okko karomai, ko karomai apa tau silalona jaji he. Anakna, kekurangan darah, maliwaseng. Maliwasengngi, aga naseng Puang Allah Taala, isuroi rongko iyaro karoma, maja nengka karoma irongko na tau silalona mimmana. Karoma loppo melo irongko na makkunrai, de nulle, limanna de napake aga pe, lekka'na mi napake, gesokang we taddenna, taddenna buana karoma, padahal iya karoma namo sapi leppoi de to name taddenna, magi nengka taddenna, makkedai tau panrita, iyanaro nabicara, de namelo Puang Allah Taala pakkedalleki atanna narekko dega usahana. Jaji suroi rongkoi, namo mani lekka'na napake. Yang kedua, tania gala'mu melo nita Puang Allah Taala, yang penting engka usahamu. Aja mo takkareso siterru-terru, matinro ni te tuli engka mopi galului matanna macai, mana kemana mata makko tuli cakkaruddu. Awi tuli mallagai tinrona. Iya, itu. Paham ya? Itania to tu gala'na tepa makkareso na pole dalle tania. Majami ko de to makkareso. Iya, tacoba ni gare. Kegana tau sogi kene galakanna te makkareso na sogi. Napattasi nalai lo sogi. Assipikulu lebbi gaba na lario. Masajari pambatangnge. Iya. Tapi maderri de naganna poleanna nangongkosokang motoro. Iya. Itu aja. De makkada majai ro jama-jamangnge maka kanja apa tabantu tau e makkepala turu pusa e mancaji passussu dosa. Tapi makkada aja natawatangi aleta niallupai ibadah, aja. Mate mana motu tau e. Nasagi ane wai baineta pasori monri ko de namakanja ibadah, de ne wai pajai. Makkadang kamu tu baineku tulung apa jai ko lagi lino madarri sitellaran ni tau. Apalagi ko kasori monri. Wija-wija merang dong apa jai wi. Te pak ni ngerangi lai kiri lo Jupanda makkuliah iya mina talipo ko cappu idina. Iya kong kadidi e kiringangi SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nangka nakkutanya tu madisi-disi moki gama apalagi tuki e. Apalagi ko tomate. Apalagi ko iya melo itaja lo pasiarai ko kiburu e pajaini. Jaji nde na idi passadia aleta pak makkareso makkaliccu amaga na dega tatama ko masigi, sabaraki. Iya mi tau angkai sumbanganna ko maupa ko mate. Mage nasaba iya namate, nangka mo tau massempajang, de napaja tuli mallolong. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Lai janciki, iya tabbangu masigi, tette engka bolata ko suruga, namo de talo massempajang, tette engka bolata, de ni tatama. Makko tu iya. Jadi, tapi mega to tu tau rajin massempajang dega sumbanganna, iyanatu tau matu tama dega nonroi. Itu. Jadi idi mani, maeki makanja bola assumbangi, iya mi ko de tassempajang sabaraki, depa tu tatama, depa ga jancinna tu, iya mi ko maegai sempajatta na de tassumbang, tamai tapi sappa siki onro. Jadi dua memang patu, makanya aqimis sholawatu zakat. Iya kesempatannya onroi toni millau terima kasih maraja lokko bantuatta, lokko Istana Ahlul Quran, PCNU Kabupaten Sidrap. Terima kasih Pu Imam, juga Ketua MWC Pituriasi Pituriawa, nasaba komunikasi dan ibu-ibu Majelis Taklim Muslimat, komunikasitta lokko masyarakatta nangkaro bantuatta tam. Setiap bulan Ustaz rekaman luar biasa. Sementara jalani pembangunannya makokoe, purani natimbung ro, pura ditimbun dan insya Allah akan kita lanjutkan. Nasaba iya mimpa iya de upakedoi, nasaba itajengngi jolo bosi. Pa iya ko de nabosi, de namerradda iyaro timbunangnge. Pa timbunan batu. Jadi mesti nakenna bosi jolo, nataradda no, napa wedding idapara jolo. Iya makkiro pai depa upakedoi iyaro. Jadi alhamdulillah, terima kasih banyak, iyaro bantuan bulananta. De tu nalokko pangurusu, yang ciji bangunan maneng. Jadi mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir, engka wasiatku. Kupasangi, Pak, yang ke hadir ya, Pak, juga termasuk kepada diri saya sendiri. Makkeda iya tu tau salama e, de to namega ladde jama-jamanna jama. Iya, yang penting engka dece tapannennungeng namo mani cedde. Oh, engka Allah kata Nabi. Namo cedde, pako sumbangeng mi, ya sosso tabbereng iya tonaro. Idi magala mappuasa sunna, iyanatu tatunru-tunrui. Pa to mappuasa sunna, engka matu ijanci suruga. Iyaro tuli massempajang sunna, wa iya tonatu tatunru-tunrui. Yang penting angka takapui. Iya, yang penting angka takapui. De totu nakkada jama mana pa, apa de kata mulai jama mana pa, angka tau maka basa masumba tapi tu suruh massempajang maka kutu. Iya, asa itu sadis lagi sampai japparan dua padodong, apalagi komisi tambahi sunna. Iya, itu. Iya, enggak jadi. Yang penting angka dece tajama tapannennungeng, insya Allah engka lete yang ngukut. Pa namo tu duha mi anna rakanna ijanci to tam suruh. Iya, melalui babu duha. Iya rope ko de tulle masumbangi, de to na tulle masampaja sunnae, dua sikiri tapegai: salawat siba istighfar. Iya ko malolo mopi umuru e, nappai 15 tau gangka 30 tau umuruta, Pegaiwi istighfar ta, kurang-kurangi mui salawat jolo. Iya ko 10.000 istighfar, 1.000 na salawat. Iya ko 1.000 istighfar, namo 100 mi salawat. Iya ko malolo mopi umuru e. Iya namo ko 40 ni lai ase, pasigilingangi. Pegaiwi salawat ta, pakurangi istighfar. Aga hikmana? Iya ko megai istighfar ko to malolo, tabbukka manang pintunna dalle. Tabbukka pintunna dalle. Iya. Jadi kallolo de pa to mabbaine, makkunrai de pa nallakkai. Pegai-gai, iya malolo, iya opo janda, nadapi ni 40 tau, 50 tau ngaja nana. Tuli mappikiri makalelleang topa. Iya, jadi, tapi ba kakamma, iya, jadi, iya upasangang ya, jadi malolo, pegai istighfar ta, supaya jodohnya dibuka, pintu rezekinya dibuka, dimudahkan usahanya, iya pegai istighfar ta, nasaba istighfar e mabbukka lala dalle. Iya tosi tu salawa e, barakka. Makanya, iya ko 50 ni tau layase umuru ta, pegai ni salawat ta, supaya malomo yoloi amateang. Iya, makkiro. Jadi pasigilingang ya. Iya, jadi iya tau malolo istighfar na mega, kurang-kurangi mui salawat. Tapi iya tau macoa-coa na, apalagi ko nanni pulona, pegaiwi salawat ta. Pegai ni. Iya, salawat agi-agi, yang penting masalawat ki. Tu ku nabitta, itu pokok. Jadi ro wasiatkangi. Iya ko de mo patulle iyaro, de to natulle mappuasa e, mo sampaja sunna makato kunru, massidakka makato kunru, istighfar e de to nanana pa tuli maccurita mi. Salawat e makunru to, kecidi bawang. Atitta natuli tapalappari. Aja na mega bata-bata ko padanna rupa tau. Iya ko malappa ni atie, maringa maddampangi padatta rupa tau insyaallah. Iya, aja natuli maraja bata-bata, cede-cede maja kalenna. Angka tau lalo gili nasa iya je kapana cobi-cobi iyaro tau. De, aja. Iya, makanjaki, pakkalu lao atau maneng kong kagaga na makanja. Iya tau tu makanja, tau megai kapang madeceng, insyaallah selamat. Iya motu, iya motu pasangan. Iya ko de mo patulle iyaro, de to natulle palappari atitta, tuli memi masussa. Papaceceireng. Kami to tu tau paceceireng. Cede-cede macella silu cilina. Engka pasanna gurutta, nomoro siddi, ko mabbissa kaje ko, iyaro kacing-kacimmu paladdaki mugoso. Yang kedua sikkumu, buku sikkue, paladda-laddaki mugoso ko majjenne ko. Sibawa ko to majjulu mata, itanra-tanra i cedde bukunna pasu-pasuewe. Ko to majjulu mata, ladda-ladda itanra iyaro, supaya lega iyaro sipa paccecerangnge. Iya to. Iya, aja mota goso i makko, de to iladda-ladda mi buku sikkue, kacing-kacingnge sibawa pasu-pasue. Engka biasa narampe ro gurutta, engka biasa sempa ubaca. Makkeda itu salah satu dalam ilmu hikmah untuk menghilangkan sifat emosional. Iya, ko to paccecereng. Iyaro anunna ro. Pangka metto tu tau cedde-cedde macalla sido cilinna. Iya, saya kira iya naupangolongengi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakkai Puang Allah Taala pertemuatta. Terima kasih banyak kepada seluruh jajaran pengurus, waktu dan kesempatannya. Sininna tomatoakku maneng yang kehadiri, ibu-ibu, terima kasih banyak. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.